Terrainement direct. Laso ala si baa 3071 personnes. E si fadeso na ndö ti élection présidentielle et législative 2016. Nyen laa passé na 2016 nyen? A-ita ti mbi, nyen laa passé na 2016 mbirimbiri? Si e yeke ma atënë. Atene oh, Madame Samba-Panza laa si na Demafouth ala mu élection so si ala tricher si amu na Touadéra. Nyen laa e ma ape nyen? Oh, élection so ayeke Kolingba laa si agagné. Oh, élection so ayeke Dologuélé laa agagné. Azo ayeke tene tënë kiri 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 kiri. Dologuélé aduti gi swii. Titene lo tene mbeni tënë azo ama ayeke ape. Ziguélé aduti gi swii. Titene lo tene mbeni tënë tongana ajeune ama ayeke ape. Wala ala sara réunion na ya ti aMLPC wala na ya ti aURCA wala na ya ti ando, titene ala expliquer na azo, titene ala tene e ma ayeke ape. Titene ala sara mbeni plainte wala gue na tribunal, hein, tongaso lani lo zo ti parti ti lamba so, Maître Tiangaye, lo déposer plainte. Lo déposer plainte. Ayeke ape. Kolingba laa si adéposer plainte, amu Maître Panda ti gue titene atene tënë ti ngbanga ti lo. Mais e ma tënë na ndö ni ape. Non. Mbi yeke candidat ti 2015-2016. Na élection ti 2015-2016 so, ayeke mbeni élection ti chance ti République centrafricaine. Titene e kiri na ya ti vraie démocratie. Titene e leke armée ti e, e leke kodro. E tomba asioni azo so si aBozizé na aPatassé amu ala aga ni na aDjotodia si aga buba kodro. E doit titene e kue e bongbi tere ti e, e kinda azo so. Parce que na élection so, mbeni gbia ti kodro nde ayeke na milieu ti e ape. Si fade mbeni wala Catherine Samba-Panza aza candidature ti lo, wala mbeni président en exercice ayeke daa, si e tene baa lo so laa fa lo ga ti ndi, lo ke mu nginza ti état ti ndi. Mais gi angbere premier ministre ti il y a 17 ans laa aga. Angbere aministre ti Bozizé. Na milieu ti e so, azo ni tout gi ministre. Sauf Kapou, sauf wala iri lo ni zo so Barkès. Mais quand même Barkès ayeke monsieur le maire, apeut considérer lo tongana ministre. Hein? Tanga ti azo ni tout ayeke gi aministre awe. Ayeke azo so ahinga kodro, ahinga comment adoit ti leke kodro. E doit ti ma tere ti e lani. Tene bon, tongana ala gagner awe so, zo so agagner awe so, e bongbi tere ti e, tene bon, so ayeke élection ti chance laa. E sara ye so atene iri ni vraie union sacrée. E tiri na yere. E tiri na azo so si aga ti buba kodro. Tongana e kue e bongbi so, nyen laa na apeuple na peko ti e, fade nyen laa zo asara e? E gue na réunion na gbe ti ambassadeur ti France, ambassadeur ti Union européenne, ambassadeur ti États-Unis, azo ti CEEAC, azo ti Union africaine, azo ti Banque mondiale aga. E sara kota réunion. Amu tënë na azo oko oko. E a 30 so e gue so. Mais non. Azo so ala mu kodro. Zo oko, ala londo, ala toto gi tere ti ala. Oui, bon, il y a l'insécurité. Bon, est-ce qu'on a les moyens pour aller là-bas ? Est-ce qu'on peut mettre des hélicoptères à notre disposition ? Est-ce que la MINUSCA... MINUSCA laa ga ge titene ayo mo, mo komanse sara élection? Azo atene gi tënë. Mbi ga si tour ti mbi awe. Ala Centrafricain ala ma awe. Ala ma wala ala ma ape. Mbi gboto mê ti la France. Face à face na ambassadeur ti lo. Discours ti mbi achangé ape jusqu'à laso. Ala ma wala ala ma ape. Ayeke na ndö ti YouTube, asara tour du monde. Apays africain francophone, azo, même anglophone, ala traduire ama. Mbi tene na ambassadeur ti France, mbi tene lo, attention. Ala laa aga na Bokassa. Ala laa abuba lege ti Kolingba. Ala yo Dacko akiri na ni. Kolingba asara coup d'état ape. État de siège laa amu pouvoir, amu na Kolingba titene lo bata ni ngbii selon constitution. Si afamille ti Kolingba na entourage ti lo ahanda lo, lo gbu kaka. Baa, aFrançais abâa que lo gbu kaka awe, ala tokua Mantion titene acontrôler lo. Mais e ye so encore na kodro ti e ape. Patassé pareil. Jusqu'à na Djotodia laa, ala mu Djotodia aga ni. Hein? Mbi tene tënë na lo sans diplomatie. Il faut ala yoro yanga ti ala ti élection ape. Mbi tene tënë so na lo. Angba na ndö ti cassette. Ala yeke baa wala ala yeke baa ape. Mbi tene tënë so kue na lo. Hein? Mbi tene tënë so na lo. Mbi tene tënë, zo kue ama. Bon, e gue na élection. Zo oko oko na camp ti lo. E gue na élection. E sara élection ngbii. Zo laa ahinga atene Touadéra ayeke sigi deuxième? Zo wa? Zo wa? Zo laa ahinga atene fade Kolingba ayeke wara mbeni nzoni score ti sigi troisième? Zo laa ahinga? Zo wa? Hein? Mais influence ti sous-région ayeke daa. Comme ye kete asara, e gue gi na e yeke to na akpanda, e gue na gbe ti Sassou Nguesso ti voro lo. Mbeni ye kete asara, allez kpurr, e gue na ndo ti Bongo ti voro lo. Ala hon e na nyen? E gue na ndo ti Idriss Déby ti voro lo. Ambeni acandidat ni ala tene ala yeke candidat ti Sassou Nguesso. A-Meckassoua so mo baa ala, ague afuru na ala nginza kâ ngbii. Ala ga so ala mu 2000, 2000, 2000, amu na azo asi ya ti stade, titene asara photo ni, ague afa na patron ti ala ni kâ atene: baa, kuma azo na peko ti. Mo handa tere ti mo awe. Hein? Mo handa tere ti mo. Mo baa, e na a-Pampali so nginza ti lo ayeke ape so, Pampali angba lo gi na ya ti Ledger Plaza ge, ayeke nyon gi kete siro ti lo. Lo sara lo campagne lakue ape. Lo nga laa lo gare, zo ahinga nga pourquoi lo zia nga iri lo ape o. Mais ambeni so atene ala yeke azo ti Déby. Ambeni so atene ala yeke azo ti Ouattara. Ambeni so atene ala yeke azo ti... Zo oko oko ayeke na zo ti lo. Bon, e gue élection. Nyen laa apassé, nyen? Mbi na résultat ni. Amu résultat ni na e tout, tout, tout na ndö ti clé USB. Amu na e tout, tout, tout. Mais aga ti de résultat so, zo use laa ayeke na li ni. Zo wa? Ayeke Dologuélé na Touadéra. Awe, ngonzo agbu atanga ti acandidat ni tout. Mbi gue ti mbi na radio même angba ti dedengo so, Ngouandjika 0, Ngouandjika 1, Ngouandjika 0, Ngouandjika 3. Mbi gue ti mbi, ade ti hunzi ape, mbi gue ti mbi na radio mbi tene: ah, mbi échoué ti mbi awe. Mbi ti ma so, mbi laa mbi sigi premier na Kaga-Bandoro. Mo baa si mbi gue mbi jusqu'à mbi wara 1,36, 15 000 et quelques personnes laa avoté mbi. Mais tongana ade résultat ni awe, nyen? Kota be alondo. So ade résultat awe, e kue, e doit ti gbo tere ti e. Parce que premier ni ayeke Dologuélé. Deuxième ni ayeke Touadéra. Troisième ni ayeke Kolingba. Quatrième ni ayeke Bokassa, si cinquième ni adoit ti duti Ziguélé. Gi acinq premier ni so laa. Bon, i a-0% ni so. Mbi ti mbi quand même 1%, 1,36. Mbi sigi ti mbi 13e sur 30, mbi hon 17 personnes. Donc, i so, e doit ti duti content, tene: ah, baa, ala use so a-ancien premier ministre. Ngbele ni so lo sara sioni na afonctionnaire mingi. Tongana lo laa lo gagné, fade lo peut titene lo changer idée. Lo so lo ga so, lo yeke na gbe ti Bozizé. Quand même, tongana lo lani lo yeke premier ministre ti Bozizé ape, kodro abuba lani complet. Tongana lo so nga laa lo gagné, e bongbi tere, e leke kodro. Meckassoua, mo wara ake même pas 3%. Mo Sonny Colé, mo wara ake 0 virgule, 0 virgule. Mo Meckassoua na Sonny Colé, ala ga airi atanga ti acandidat ni tout, tout. Ala na Ledger Plaza kâ, na ya ti mbeni réunion. Mbi yeke tene so ti tene ala ma. Ala ye ape, ala ga ala contredire mbi baa. Ala iri azo kâ na réunion. Ala sara erreur. Lo Kolingba, lo sara erreur. Wala lo sara erreur ape, wala ayeke erreur laa, mbi considérer que ayeke erreur parce que gongo ti mbi so ala tomba mbi gba. Lo laa lo iri mbi atene mbi o, baa, réunion ayeke, il faut mbi ga. I acandidat 28 contre les deux. E gue si na Ledger Plaza kâ so. Zo so aprésider réunion ni ayeke Meckassoua. Mo so mo gi na 2 virgule quelque pour cent. Zo so aduti na tere ti lo ti soutenir lo na réunion ni ayeke lo syndicaliste Sonny Colé. Mekassoua aye ti ga, lo mu Koyassoum Doumta. Parce que ala kue ala yeke angbele azo ti pune giriri. Lo za na tere ti lo. Oui, hein? Pourquoi Touadéra so lo yeke zo wa si lo sigi deuxième, hein? Pourquoi iri ti lo ni so zo wa? Dologuélé, hein? Hein? Asara gi fraude. Afamille ti lo wala ala yeke na cour constitutionnelle ou ala yeke kâ na ndo wa, iri ti ndo ni so ndo wa? Na ANE kâ, ala gonflé iri ti lo si lo sigi. Donc, ala ma tere, il faut ala sara mbeni mbeti titene a annuler élection ni. E refaire ni à zéro. Il faut annuler élection. Ala so kue so ayeke contre adeux candidats so. Mais comment? So e ma tere awe. E tene ala élection ti or, titene e ga na paix na kodro. Mais ade titene e gue na deuxième tour ape, déjà ala komanse titene ala ke adeux gagnants ni. So ayeke tongana nyen? Mbi li na milieu ti ala so, mbi tene non. Mbi ga mbi buba ya ni. Mais tongana mbi ngangu ape so, ala pika mbi. Mbi ngangu sioni, hein, attention. Tongana mbi ngangu ape so, pika ti mbi awara mbi. Ita ti mbi GKZ, Kongba Zeze. Lo duti, mbi duti so lo duti ngoli ti mbi. Hé, Ngouandjika, tu viens foutre le bordel ici. Toi, tu es qui? Tu te prends pour qui? Mbi tene, non, mais, mon grand, j'ai quand même 1,36, tu as combien? Tu as 0 et quelques, non? Bon, l'heure so mbi londo titene e zi poing, mbi yo mbi hon lo. Lo gbo mbi gi na ya ti lo ge. Lo gbo mbi, lo luti gi na ya ti mbi. Bon, lo grand frère ti mbi, mbi peut za maboko mbi na ndo ti lo ape, mbi respecte quand même. Hein? E ti gbo tere awe. Mbai kua la aséparé e. Azo so kue ayeke ka, adu baa no porte-parole ti azo ti ala ni so ayeke Kapou. Non, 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 il faut annuler élection ni. Et de l'autre côté, zo tongana, iri lo ni zo wa, Martin Ziguélé, lo ga ti lo ape, mais lo ngba gi ka lo tene il faut annuler élection parce que ni yeke na lege ni ape. Fraude massive, parce que y a irrégularité, comme a annuler législative. Mbi yeke fa nda ti so a annuler législative na ala laso, peuple ama. A annuler législative awe, ayeke gi même élection so, il faut annuler présidentielle ni biani. Ah! Réunion ni, mbi buba ti mbi ya ti réunion ni. Akoli ngba ala ga na aide de camp ti ala, mo hinga lani so amu aide de camp na azo tout. Mbi ke ti mbi aide de camp ni, mbi tene ah, mbi besoin zo na ngombe tere ti mbi ape. Lo ngba ti te nginza ni, wala laso kue lo ngba ti te, mbi hinga ti mbi ape. Parce que acandidat so ala ngba ti bata aide de camp ni jusqu'à laso, hein. Ala baa. Mbi ke ti mbi awe. Mbi buba ya ti réunion ni. Mbi tene non. Azo so agagné awe. E gue gi na poko ti ala. Mo so mo gue na zo ti mo, mo gue na poko ti lo, lo so mo ye lo, mo gue na poko ti lo, e gagné. Baa ye so apassé na ndö ti élection so laa. E ti baa so mbeni deuxième réunion ni. Donc ala esquivé mbi fa so comme réunion ti Ledger Plaza ni mbi ga buba ya ni awe. Ala gue yeke na Assemblée nationale kâ, ali na ya ti bureau ti, iri lo ni zo wa, Nguendet. Alexandre Nguendet. Alexandre, mo ke baa mbi ge bien, mbi baa iri mo fade ge. Alexandre Nguendet laa arecevoir ala. Alexandre Nguendet atene awe. Non, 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 il faut ala sara tout a annuler élection ni. Ala ngba ti tene so, chege asi awe de o. Mbeni zo airi mbi kâ atene mbi, he, amba ti mo ni laa ge so awe. Mbi ga so mbi zi gi yanga da, mbi ti li so, atene non, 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 mo ga ape. Mbi tene mais comment? Monsieur le président. Oh, mo président ti Assemblée. Et puis encore mo tene mbi ga ape tana biko mbi candidat. Mo invité azo, mo invité mbi ape ndali ti nyen? Ajournaliste aga commencé interviewer mbi awe. Mbi buba ya ni gi encore. Nguendet atene non, il faut ala annuler élection. Bon, ti Nguendet ayeke tere la ndere, tongana annuler, transition angba ti gue na devant. Ah, lo ngba ti te 7 millions ti lo par mois. Wala ti mo ni kue 7 millions ni nga ape, mais bon. Aïe, aïe, aïe. Ge so, film ason. Mbi sigi, ajournaliste a interview mbi, mbi tene tene mbi. Ah ouais, bon, mbi ga ye ti mbi awe. Mbi ga na kodro. Baa na ndo so laa si e ga ti gongo na deuxième tour. Mais gongo na deuxième tour ni, influence. Influence. Mo ga ti baa azo ti URCA. Ala so aye ti ga adéputé na assemblée ni. Ala azo ti club ti lo. E gue sara réunion na ndo ti ambassadeur, wala iri lo laa Narco yo, ambassadeur ti représentant ti CEEAC. Da ti lo ni ayeke na lege ti université, tere ti PAM so ge so, wala PAM laa ge. E gue sara réunion kâ so. Azo ti URCA atene: nous sommes les anciens fils de ministres, nos papas étaient ministres, nos papas dignitaires ont dirigé ce pays de main de fer. On va vous faire la République, vous allez voir. Mbi baa ala kpo, mbi yeke ngia, mbi tene ala hinga ti sara tour na élection ape. Attention. Ahinga ti sara tour na élection ape. Vous allez voir, mo baa papa, petit frère ti mbi Psimhis, il roule le dos là. Mo baa lo, lo tambela na ya ti da ti ambassadeur ni kâ, ben, comme ala yeke voisin, ala yeke causer, mo baa baba. Ayeke wen. Ouais. Ni laa mbi yeke expliquer na ala so. Mais gongo na deuxième tour ni so, influence. Cette fois-ci, ayeke influence ti Afrique centrale na ti Union européenne. Chaque candidat, e so si wara ape so, a-28 so, a iri na siège ti Union européenne na tere ti building kâ. Un par un, ti laver mémoire, ti laver mémoire. E ga, e si awe, atene bon, a recevoir e awe. E yeke gue na deuxième tour. Au lieu ti tene ala hunda nga e, zo wa laa e mu poko ti lo, zo wa, non. Ala tous, il faut ala mu gi poko ti candidat URCA, Dologuélé. Ah ! Mbi tene, mais pourquoi ? Non, mais bon, mais Touadéra, on l'a déjà vu, hein ? On l'a vu pendant 5 ans, hein ? On va plus continuer à le voir encore pendant 5 ans. Dologuélé, c'est un homme nouveau. Il faut quand même changer. Mbi tene lo: mais il était Premier ministre aussi, hein, il y a 17 ans, peut-être que azo ahinga ape, ala hinga ape comme ala, zo ti Union européenne so adu lo amagege na 1980, lo ngba molenge. Lo hinga ape. Même ajeune mingi ahinga passé ti azo so ape. Ala so ague avoter so, ala gi azo ti 30 ans, tongana mo yeke na 30 ans, il y a 17 ans, mo yeke na, voilà, 13 ans, mo peut ti hinga ape. Ala so ayeke na a-20 ans so, ade ti du même mo ape. Donc mo peut ti hinga acandidat so ape. Lo, non, non, non. E yeke vo conscience ape, ala zia e, e gue, fade zo oko ague achoisir. E yeke hunda tere gi même question so aposé na azo so laa, titene e mu gi poko ti mbeni candidat. So ayeke fraude psychologique. So amunzu abaa atene e ngba na poko ngangu mingi. Tongana lo so laa ala mu lo, fade e yeke augmenter a-aide, na baa so ayeke sara si e ga buba so laa. Bon, ague na élection ni awe. E sara élection kue awe. A iri Dologuélé. Azo ti Nations Unies a iri lo, ague afa lo résultat ni, atene lo: ah, lo laa lo wara ape. Mais lo koli. Lo koli. Mais lo découragé. Atene lo laa lo wara ape. Aga atene: ah, baa ayeke Touadéra. A iri Touadéra so, atene na lo. Amu auto ti sécurité so, e baa so, kodro achangé awe. Baa tongaso si laa lo wara. Bon, e so lani na Ledger Plaza kâ si e tiri entre e so, e wara raison awe, e ma tere, e tene bon. E so e mu poko ti Touadéra. Bon, a-ita ti e Kolingba na ambeni so si Union européenne atene na ala o, certainement gi ye so laa ayeke gagné so, ala mu ti ala poko ti lo. E na akpa ye ti lo tere. Ala mu poko ti lo. A-Bozizé kue angba na ndo ti ala kâ, atokua yanga atene il faut ala voter gi Dologuélé. So taa Touadéra ayeke vice-président ti parti ti mo. Atene tongana mo zia candidature mo si ayeda, ni yeke gue na élection ape. Premier tour, mo na raison ti ke lo, parce que mo pensé mo tene lo so lo peut ti gagner ape. Mo na raison. Mo mu Dologuélé. Mais na deuxième tour, mo baa so lo sigi deuxième awe. Mais quand même, mo tene so parti ti mo laa. Pour la première fois dans l'histoire des élections dans le monde, mbeni président ti parti ake ti soutenir vice-président ti lo, et puis vice-président laa ague aga président. Voilà, c'est triste. Parce que amunzu ahanda ala atene baa ayeke lo so kâ laa lo gagné. Mais lo so kâ laa lo gagné ape. Lo so kâ laa lo gagné ape. Bon, Kolingba atene ni laa ni gagné. Lo na raison. So ayeke raison ti lo laa. Mais mbi Gouandjika, mbi peut ti tene mbi laa mbi gagné ape. Parce que mbi sigi 13e. Kolingba asigi troisième. Lo tene lo laa lo gagné. Lo laa lo hinga raison ti lo. Mais il faut lo tene na ala comment lo laa lo gagné. Mbi hinga. Mais ayeke na lo titene lo tene na ala. Parce que élection so, mbi tene agbia ti kodro so e ngba ti sara confiance na ala, ti akodro wande so, ala laa ayeke buba kodro so. Mama. Et puis mbi tene, en quelque chose malheur est bon. Touadéra agagné élection ti lo proprement, sans faute, sans rien. Asyndicaliste atambela na gere. A-enseignant, afonctionnaire atumba ala na gere. Parce que tënë so zo ayeke tene ayeke lï na ya ti li ti zo, et puis lo yeke za ni par rapport na pasi so lo baa giriri. Lo tene ni baa pasi giriri mingi na zo so. Parce que campagne ti deuxième tour so ayeke ti lo programme ape. Campagne ti deuxième tour ayeke ti lo ti famille ape. Ti famille ayeke na premier tour. Campagne ti deuxième tour, azo ayeke baa tongana ala use so ala kue ayeke premier ministre. Zo wa laa quand même pasi ti ala ade? Baa amu Touadéra si Touadéra agagné so. Mais tongana ala sara coup na Amine Michel ape, ka e ma même tënë ti Dologuélé ape, e ma tënë ti Touadéra ape. Lani tongana Amine Michel aga so, li ti 30 so, Amine Michel ayeke gagné élection so na premier tour. Même na 51 et quelques. Mbi tene so pourquoi? Parce que Amine Michel ayeke na avance na ndö ti atanga ti acandidat kue. So lo lï ya ti kete kodro oko oko. Cour constitutionnelle a-annulé élection législative ndali ti Amine Michel. Ala ma Ngouandjika. Gardien de la mémoire collective de la République centrafricaine, docteur d'État sur le tas en sciences politiques et économiques. Mbi yeke doyen ti acandidat so lani na 2011 so. Mbi laa mbi gue na élection avant ala tout. Atouadéra na aDologuélé na ala so, ala gango ti ala laa ala ga so. Vice-doyen ni ayeke Martin Ziguélé, so lo yeke laa na 2005. Mais mbi laa mbi yeke chef ti ala. Mbi hinga asecret ti so tout. MINUSCA, Nations Unies, na apartenaire au développement, la France, na Union européenne, a-iri président Ndouba na azo ti Cour constitutionnelle. Adekongo na li ti ala. Ala tene so lâ oko ape, mbeni zo oko atene so lâ oko na ala ape. Mbi Ngouandjika mbi tene na ala. Adekongo na li ti ala atene: pourquoi ala annuler élection législative ndali ti nyen? Ala yeke na droit ti annuler ni ape. Ala ma, pourquoi ala annuler ni, ala annuler ni ndali ti nyen? Ala hinga pourquoi a annuler ni? Mbi yeke tene na ala laso, a annuler ndali ti Amine. Na premier tour ti législative so, URCA, zéro. Lo même, Dologuélé, lo wara ape. Même Touadéra na Damara, aza lo ballottage. Ajeune alondo adosi si atene assemblée ayeke changer. Ala ye ape ala mu président ni parce que ala tumba président ti ala Amine awe. Ala ye ala mu présidence ni mais assemblée ni ala yeke mu ape. Ziguélé, néant. Lo kue lo gue na ballottage. Mais Michel Amine, plus de 60 candidats au premier tour. Ala baa awe atene non, zo so comme ayeke Dologuélé laa apeut ti ga ande président. Déjà, lo ko Amine ayeke na angangu député ngangu mingi so, ayeke ngangu, ayeke ngangu. Baa aga annuler élection législative ndali ti score ti Amine. Ala zi so gi ala, ala zi so gi Amine. Mbi yeke toujours na Cour constitutionnelle. Mbi manqué ape. Mbi yeke ti mbi na représentant ape. Représentant laa gi mbi wani. Mbi gue mbi yeke baa na lê ti mbi, mbi yeke mu note. 60 candidats déjà au premier tour. Ah! Ala ga ala annuler ni, titene na deuxième tour, fini élection ni, ti cafouiller. Ala cafouiller gba awe. Toujours Amine laa asigi premier, jusqu'à laso na Assemblée nationale. Ala gi ti voix député ti lo gba, jamais. Lo laa lo sigi. Amine asara lettre, atokua na mbi Ngouandjika. Amine ayeke ma mbi gi. Atene mbi o, ni soutenir Touadéra. Ni yeke soutenir Touadéra. Jusqu'à laso ni yeke soutenir Touadéra. Mais entre na ya ti aita ala ti Assemblée kâ mbeni papa ayeke entre ala, mais tout ça là, mais chef ni kâ so lo soutenir Touadéra. Mbi tene so ndali ti ma ti Touadéra ayeke patron ti mbi ape, hein. Voilà. Lo laa lo mu nginza bozo ti lo lo payer mbi ape. Ayeke État laa ayeke payer mbi, mbi yeke sara kua. Tongana lo ye ti tumba mbi o, lo tumba mbi, mbi yeke survivre, mbi kä charbon ti mbi. Yi ti songo mbi ayeke ape, mbi yeke na retraite. Mbi yeke na retraite. Kete pata ti mbi ayeke so amu mbi wala, je sais pas, 80 000 ou 85 000 par mois. Mbi ka charbon, mbi yeke na acamion ti mbi. Da ti mbi laa ala baa poko ti mbi so. Même mbi 80 chambres. Mbi zia gi 1000 francs, 1000 francs, 1000 francs. Da ti nginza ti gbiki ti mbi. Même 1000 francs, 1000 francs, mbi wara 80 000 par jour. Pour 80 chambres. C'est ça. Baa, ye so asara si élection na kodro ti e ayeke buba so laa. Donc, leçon so e doit ti tirer ayeke na ajeune. Titene mo so laso mo ndo ti gbia ti kodro, il faut mo sara kala na amba ti mo ape. Il faut mo sara kala ape. Baa kala ague ngbii si guerre aga so. Bon, yengo tere so e ye tere ape so. Ni laa mo baa, même a-accord ti Bangui so asigné na a-Khartoum aga so. Azo ni so ahinga faiblesse ti e, ahinga atene non, acentrafricains, ils ne sont pas unis. A-opposition démocratique akpa gi opposition armée. Ala yeke ye tere ti ala, ala yeke ye kodro ti ala ape. Bon, ala so kâ ayeke profiter ni, ayeke damé. Ayeke damé. Mais élection ti 2020, 2021 so ayeke ngangu élection. Ayeke élection titene kodro akiri na place ti lo na legeni. Baa tënë so mbi peut ti tene na ala laso na ndö ti élection présidentielle ti 2015 et puis na 2016 laa. Hein? Ni laa mbi tene na ala so. Mbi tene na ala mbi tene influence ayeke daa mingi. Ita ti Désiré Kolingba lo toto na legeni. Parce que mbi tene na ala arestriction ayeke na niveau ti abureau de vote na ya ti kodro wande. Na Tchad kâ so ayeke restreindre ni, atene tongana zo ti nord laa agagné kâ so fade base arrière ti arebelle ayeke duti na Tchad. Mama. Donc ayeke restreindre, ambeni azo ayeke so ala yeke voter ape. Mama. Na Cameroun atene azo mingi so ayeke na Cameroun kâ ayeke azo ti Ouham-Pendé na azo ti Nana-Mambéré. Bon, aga ti sara recensement ni kâ so ayeke diminuer ambeni, ayeke sara titene ambeni azo araté. Mo ga ti si na mbage ti Zaïre so gi coup de téléphone. Alondo na Bangui ge, atene non, bon, ala ye ti ala Kolingba ape parce que lani lo na a-ita ti lo ala yeke na ya ti Seleka, ambeni a-ita ti lo ali militaire na ya ti Seleka. Et donc non, so ayeke nzoni ape, bon, a-interdire vote na Congo. Bon, tongana a-interdire vote na Congo démocratique awe, hein. Lani so si a-Seleka aga asara sana so, a-ita ti a-Yakoma na a-Banziri na a-Sango, ala mu moteur, ala fâ ngu mingi, ala yeke na mbage ti a-Gbadolite ni so. Ala hon quand même 200 000. Bon, tongana 200 000 so, si mingi ni si avoté famille ti ala, parce que premier tour so aye ti famille, famille ti ala, Désiré Zanga Kolingba ni so, ala voté lo, et puis encore mo hinga ambeni azo kâ mingi so ala kpa gege so, ala peut ti tricher aussi. Abourrer a-urne kâ ngbii, lo peut ti gagner aussi na premier tour, hein. Ni laa ason taa lo, ason lo marunus ape. Ason lo ngangu, mbi na mbi, comme mbi na place ti lo ason mbi ngangu mingi. Mais comme vote ti Zaïre ni kâ so, agbanzi gi na lo oko ape. Agbanzi so donc agbanzi na atanga ti candidat ni kue. Mais ayeke quand même un peu favorable na lo. Bon, comme agbanzi ni awe, bon. Alors, ayeke mathématique ape. Bon, mais quand même. Ou peut-être lo sigi deuxième, hein, ou lo sigi premier. Bon, voilà. Ka, aga wala so. Bon. A i so Nzapa asara, atene Nzapa laa ayeke mu pouvoir na zo. Donc, e ku gi ti ngu ti poko. Wala si lo yeke encore na ngangu ti Zaïre ti lo, mais ado ande ngangu, hein. Ayeke do ande ngangu par rapport na ambeni adéveloppement ti tënë so mbi ngba ti tene gue na ni so. Sista Ngola, merci. Sista Ngola Ramadan, quatre fois, cinq fois, Sista Ramadan Ngola.